ओ सिप्या दा, अरे, सार महीना पेला थाके दातरा लई गई मूं। कई काम का दातरा नी घड़िया। वेला रो इतरू खरी रया वी तो। ए, गाम का वीणशा दातरा दिया थाने माए। ओ भाभी, एक नंबर दातरा दिया मने। मारे हरीका दातरा तो कोई नी घड़ी रियो है रे मेरे आपणे यहाँ एरिया में। थी वणा दातरा थी पापड़ा ने, बोरिया ने, पत्रा पे सलाओ, होना ने, हर कई पे सलाई दो तो खरे वी तो के। दातरो फसल पे साले, अनके अलावा कई नी साली सके, तो दातरो साले। अरे सिप्या दा, दातरो काटवा पर लई जावा मी। मने एल के खेत में सोयाबीन ईज काटिया है। अबे गारा में भाटा ने भाटी सब रे तो घड़ा हो थोड़ा बहुत दातरा। दातरो हऊ दो के लोड़ो हऊ वापरो थी के, थी कच्चो लोड़ो वापरो वण में। मारे तो कट नी साले हो रिया पहले दातरा कर, मतलब कई काम का नी घड़िया ने। ओ, मारे तो अबे धणा में काम नी आई रया वी। अरे भाभी, मो सब मालूम है। एल के थाने कतरा रुकड़ा सांग्या वणे दातरा थी। आको साल तो थाने पूरो वाड़ो भरी रख्यो बरता थी। सब वणा दातरा थी तो करियो थाने वो सब काम। अबे आपड़ा वणा दातरा की जान लोगा ही। ओ रेवा दो थी, अबे दातरा हऊ नी घड़वा लग्या थी। कोई पापड़ा ने पापड़ी कई नी गड़ी मन तो। मारे घर में सार कराड़िया है। सारी कराड़िया थी पापड़ा सांगी माने सबने। कोई दातरा तो वापरी कोनी माने। सोयाबीन काटी ने मान तो ऐसे मेल देता। तो माने बीच में कदी कई शाक वाक काटी वे तो वा भले ही है, पर वन के बाद देख्या मान तो पाना करवा री कर दिया वी तने। हाँ प्रभुदा, थी बताओ, थाए कई सही रो। अरे सिप्या, आपणे सार दातरा हऊ बढ़िया वणई दीजे। जो थने एल के काती महीने वणाया था नी, वशा दातरा वणाजे, घणा जोरदार दातरा वणाया था थने। अरे, मारे घर वाला सब तारीफ करवा लाग्या के कई दातरा वणाया थने। अरे अशा साले वी तो के बिल्कुल खच खच उड़ाई दे वी तो। सोयाबीन काटी जा तो वणा के पाना नी खरिया। अरे प्रभुदा, एक थी हो जो मारा दातरा की तारीफ कर रिया है, ने एक वी भाभी आया देखो, वी की रा के दातरा कई काम का नी घड़िया, मने एल के वणाया वी मने सोयाबीन की टेम पे ज दिया था। अब वी तो की रा के मने बेकार दातरा घड़िया। अरे भाभी, देखी लो, थाके हामे लोग तारीफ कर रिया है। अबे थी दातरा कितरू सलाओ थी जाणो अबे। ओ सिप्या दा, रेवा दे तू, जो खेत में काम करे जो दातरो सलई रो नी, वणे मालूम है कि थारा दातरा कशा है। ई प्रभुदा के घरे काम करे कई, सब दाड़किया थी काम करावे ई। अणाए के मालूम पड़े कि दातरा कशा साले। खुद दातरो लीने काटता वे नी, तो बात मानू मूं अणा की। घरे तो हुत्ता रे ई ने। का हो भाभी, थाको केवा को मतलब कई है? मु आलसी हूँ, मो काम करता नी आवे? मु यूं ही ने या तारीफ करी रियो कि थारा दातरा हऊ है? ओ रेवा दो, थी तो काले परम के दन आया हो। घणी हमना हाकी मने ने घणा रावा ने धणा ने गऊं काटिया है मने। कई मालूम पड़े ना है। 75 साल की उमर है मारी, लागे कोनी वा तो। कारा बाल ने कारी मुसा है, जो उमर मालूम नी पड़ री मारी। थाके मन में आओ तो बकी दो हा थी। अरे बोलो मत, थाए बोलता नी आवे। कई भी बकी दो थी। इतरू बात करे महिला थी? हैं? ओ नी, नी, भाभी, मो बोलता नी आवे, प्रभुदा, मतलब कई? ओ लड़ो मत, ओ रुको। ओ भाभी, थाके नवा दातरा हऊ सही रा नी, हऊ दई दुआ थाए। प्रभुदा, अरे रेवा दो थी यार, अणा की बात को बुरो मत मानो यार, अणा के तो केवा की आदत है। अरे काम की टेम में मारो दिमाग मत खराब करो। थाए कने बतराया था? हा में देखो, थाके जो लेणो लो। फोकटिया बात करिया, हेबड़ा पीली। मारे तो रावो काटवा जाणो, दिमाग खराब करिया यहाँ। दातरो नी साले वंती ज्यादा थी साली रिया हो। सिप्या, घणो मजो अई रो थारे। ज्यादा दांत मत काड़। एक तो काम सही करिया कर तू। ये भाभी सही की रा है, दातरा हऊ नी करे तू। हऊ बाना कर। ने सिप्या, एक और बात हुण ले तू। थारे आती कड़ाई लेगी थी मु 2-3 महीना पहला। अतरा पातरा पिंदा की कड़ाई दी थने, के वण में कदी भी पूड़िया तरू नी मु, तो सब पूड़िया बरी जा। अतरो हारो तेल आयो वण में। पूड़िया तो सब लाल लाल पूड़िया निकले वण में। पामणा का आया मारे हगपण का सोरा के दो तीन बार। तो वणा के पूड़िया कीदी, तो पामणे दांत काड़्या वणा पूड़िया का, और नामोशी वेगी मारे। का? अशी कड़ाई दी थने मु। अरे मारा बाप भाभी, अरे वा कड़ाई ने वी दातरा लियाजो, बदली दुआ। अब मु थाका हाथ जोड़ू और ज्यादा लड़ाई मत करो यहाँ दुकान पे। नी कितरू नी बदले, बदलना तो पड़ेगा थो के। खराब चीजा दी थने। हैं, मारे तो रावो काटणो ने मोड़ो मोड़ो कर दियो मारे तो यहाँ थने। सिप्या, हऊ रियो थने बदला की हाँ कर दी। नी तो यहाँ आधो गाम एकटो वीजातो। अरे प्रभुदा, थी मारा मजा मत लो यार। अबार काम की टेम साली, लोगा ए पाना करना मारे। अबे थी जाओ, थाके दातरा सार बढ़िया वणई दुआ हऊ। पोसो थी घरे अबे।